Valentine's manin kanu mamba. Valentine's, kargado mabu'u. Kan ya Valentine's sigurado mapannu ya hotel kanu. Sigurado mallunig manin. Hello, Doc. Hello, Doc. Are na sot yanin. Are na sot yanin. Kinam. Nabusu-busu yang ina ka bau, kinam. Sa si emergency aku lang ku e. Papappok asu pa, baka sinapanampan takso, inadadul takso. Papappok asu pa. Sige, papappokan. Inihi i mama en Elwari na kunu ka native nga bavi nga ngisit. Maria, Maria, anak Ifang. Maria, nabiyag ka nguni gawin. Ani kaimun, kaimun. Kakayat taka, oo, kakayat taka pay, oo, inam pa pay ma. Sige gafenin, kuamun. Ha? Sabi ke pasag nak. Ako. Pavutang ku, parte paggatang kang nakasta nga wig kan ya janung e. Ammuk jana kan ya arni palengke ni e. Pero gusto ku long hair, sina si Marimar style uluk nga tattok. Ha, okay? Ako. Ani kwanta da ko tawag. Happy Valentine's. Regalu ku belaman. No. No, ang uyo, patuwa mu bayang kunjaw. Si aru malawang kasit na dua. Mako patem yakan? Altagamu. Doro, balitak NBI ka? Oo, nyan nakita kan. Nyan nakasta kan ikaw kunu. Ya, vumu bilaman ini alle NBI. No book in front. Doro, arni malutu yo, Doro kan dara, nabisin nakun. Angko angkal, dumbalang ko lahat yo, dumbaganya kayu. Dumbakalti kayu ko e. Asus, na baling, ano noy, kengkoy, matakiti kanoy, ahu, da perdi sambito. Yakan i Ifang, yakan i Doro, naggafu kami barrio, nu mangafut kami 1 million, iddanan takayu nging barato nu 10 nga lappag. Ria, kam. Ya dunggumu alle Armalite. Mapanapanampar, mapanapanampar ya dunggumu awang-awangana. Alle vutu, dawaki. Ifang, Ifang, live yan. Oh, ani makanya i Gorio? I Gorio, binabisa yang usin yan. Hahay! Ammuk, Teddy, every Christmas namin, awala matanggap ku regalo, balak ikaw ay malas kan ya buhay ku. Maring ka ya niyan. Ikaw yo malas ki attolek. Ukinam. Nu yakan ya mangafut, mapatuvu nak avuk ku. Mari mangiloko, ata mari bagay ya avuk kan ya ulum. Bagay la ya kalbo nikaw. Oo. Mapatuvu nak avuk talaga.